Ating metung a aldo, ibie ne king Dios. Uling iti ya ing tungkulan na king Ginu. Binie ne ning Dios ing anam a aldo king tau, bang daptan na ing sablang buri na. Dapot pakisabing mayap itang kapitu. Adua ya mung oras a ipagkalub ne ning tau, atin e pagkait. Uling ing tau potang manyawad ya king Dios, ing buri na ing agad-agad ipagkalub na ning Ginu kaya. Dapot potang ing Ginu ya ing malyaring kukulait, dakal ing kasangkanan na ning tau. Sa iti ilako yu. Sana pin ing malyaring lumakad kayu ketang alang kapintasan. King lagyu na ning tungkulan a tinggap yu king Ginu, lumakad ko sang ating kababan, kambe na ning lugud at kapibabatan. E ko sana magsawa ketang pamanyapat mayap king lupa yung tau. Sa kuntor kayu mikakabunga, mangari ko sang anting pale, mabiasa ko pa muin sanang duruku. Bang kanita pin, lalung igit, mamunga kong tiyarakal. Uli na pablasang ing buri na ning Dios, ing misasanmetung kayu, mikakalugud at e ko malyaring mipapanatul. Pabusten ye ing kekong kapatad nung e ya mamintu. Uli na pablasang atin kong kanya-kanyang pusan a tinggap king Ginu. Ing malyaring kekong sarili, ya ing malyaring kekayung banten. Sumulung ko king kapamintuan, at e ya sana panintunan, talasuyu na ning Ginu, ing kekong sarili king kekong lupang tau. Nune detang kekong dapat a mayap, ila malyaring kekong isulung. Lalu na, ikayung inaus na ning Dios at dininan nang tungkulan. Ingatan yu sa ing kekong balang sarili, talasuyu. Aduan yu king Dios at manalangin kayu. Pota sang ipasyag yu la ding amanu na ning Dios at mangamanu ko karing kekong kapatad, aduan yu king Dios pawalangan sang ating kabanalan ding lumwal karing balang pasbulan yu. Sana pin, ding balang sambitlan yu karing kekong kapatad, mumuna sang mumuna ikayu ing dapat, at mumuna sang mayakit kekayu. Bang kanita atin lang malyaring pagsalaminan kekayu. Uli na pablasang, nung mangamanu kayu dapot e yu no man daraptan, matni kung sasabian iti, pakibatan yu arapan na ning Dios. Ania ing pamanyapat, king lagyu na ning tungkulan, kailangan ating kaingatan. Uling ing kekong kautus maselan ya. Banal ya't malam. Ania pin, talasuyu na ning Ginu, ingatan yu sa ing kekong pamanyapat. Bang kanita pin aldo bukas, potang lakwan yu ne ing yatung iti, Kanita tanggapan ye itang pengaku na ning Dios kekayu. Ngeni nung makanyan, manalangin ko pang lalung igit, uli na pablasang dakal a ding kekong kapatad a makiabe ngening oras a iti, at tutula la, uli na pablasang ding amanung paibat king kayarian banua, deti makaramdam la. Ania pin manalangin kayu, bang kanita pin e ko malyaring lungub king tuksu. E na ku maglambayan king malyung arapan. Ing pamipala na ning Dios keko ya lalakwan ku. Ing kapayapan, ing kapayapan panatilian ya. Kasalpantayanan lalung igit paragulan ya karing balang pusu yu. Kasalpantayanan ala lang dapat, baug ya arapan na ning Dios. Lalam nang upaya ning pangakung Espiritu Santo, Apostol Santiago.